Parcè ancje, dopo ancje. In television sta Sioni, dopo che si rindoppia. No, va ben. Ah, âtu capît, eh? No si pol dî dut, no? Ce diference passe tra un fighet e un vêr alternatîf? Ma o pensi cemût un si pon inte vite, praticamenti, poi, no sai. Sai, par esempli? Normalmentri cemût un al spint i bêçs, o cemût un al vîf con i bêçs ch'al à, o no sai. Par esempli, tu con che tu âs alc ta sachete, ce spinditu, in ce robis? O spint in vizis, ancje in bevi, par divertîmi, plui che altri. Ma no sai. Vistîts pocje robe, pocje robe. Cualchi CD, cualchi libri? I CD son, preferìs copiâju, parcè che a costin masse. Tu, tu vâs a scuele, mi pâr, no? Ecco, cuant che tu contis: îr sere o eri a Feste in tende a Mortean, chei altris ti cjalin, ti domandin: ce robe ise? Mi cjalin, no di stuart, ma no ben. Cioè, no dîs o eri in discoteche, o eri a un conciert punk, musiche che no je acetade da maiôr part dai in, da chei de mê etât, soprattutto. Tu cemût fâtu a vê bêçs ta sachete, tu lavoris, tu si fasis dâ i bêçs di mame e papà? Diu, boh, a mi dan. Dopo lavori jo, o fâs scuele la matine, dopo di misdì o voi a vore, e cui bêçs che o cjapi, insome. Ce lavôr fâtu? Fâs il marangon. Il marangon. E ce scuele fâtu? Agrarie, Puçui. Ce pensitu di chei che a son ossessionâts da chistis robis, dal fisic, lis lampadis? Mi displâs, mi displâs par lôr, no ai chê idee di mostrâmi plui di tant. Jo, cioè, cure dal fisic, sì, par stâ ben, però no eccessivamente. No, cioè, no. Tu sês pal culto da l'imagine, chês robis lì. Anzi, ce pensitu? Pensi, no, no soi sigûr, no pos dî jo di me, però, cioè, o cîr di no jessi masse conformist con chestis robis. Ponti pist, siaranti voi, dal pensîr positivist, ten dûr, drenti il topless bar, pur. No si rive a cjacarâ, no si sint nuie. Orello. Si rive a cjacarâ là, jo viôt che chi no si capìs nuie. Come une volte entrât, ce fasino? Cumò, niente, si va in, scuse, si va in zîr, a balâ, a bevi, insome, si scatene, ecco, no? Cussì, bon. Sì, si fa un lato. Chel chi al è ce ch'al promet a la mê diestre e a la mê sinistre? Si va a vivi la gnot. No avin dit che si pò fâ. Ben. Ce, la lesbica di là, ce, la lesbica. Viodêt, il moment che sês distrate, un momentin. Chi cumò un pôc di confusion, ma secont, ci stava fasint chi che je la lûs, ma son chi i sponsor, tu sâs ce che sta sucedint? Sì, è un, come si dîs, è un, Eh? Modele. Sì, e je une modele, sì. Aida Yespica. Aida Yespica. Cui ise chiste Aida Yespica? E je chê che à fat l'Isola dei famosi. E je la testimonial di Billionaire, il tour che a fasin con chel di Briatore. E ce robe ise chest tour di Briatore, Milionaire? E zirin da cualchi coste, jo, e zirin dute l'Italie, e zirin lis discotechis, fasin presincis, e cussì insome, no? Tai miliôrs locâi estîfs. Ma vegnie nome a fâ imagjine praticamenti, in buine sostance no fasie nuie altri, ma no. Balino dopo? No, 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 firme dome autografos e baste. Ah, firme autografos. E vualtris lu mandais? E cui si fâs? Cioè, no, no, no. No, no, scuse, no, si incapa a balâ. Bon, a la van vicin i oms, no? O pensi? No, no. Se fosse un bel figo, magari. Allora sì. Ma capitie mai ch'al vegni in vie il figo cence che lì... No, mai, no, mai, no si sa parcè. Mai. No, ma feminis a vegnin. E vabbè, è un salato a mano che il colpo chi. Vuole sapere dei nostri, vi ho. Tendur, Grand il Topless Bar, Pur. Cemût si distingue, cioè cemût si fâs la diference fra un bar di tendence e un che nol è di tendence? Ma chel che nol è di tendence al è vueit. Mi pâr une buine definizion ancje chê. No, no, ma voi, alore, un bar plen di motarts che cu lis motocicletis al è di tendence ancje chel. Ma... Che al è simpri plen, fra l'altri. Ma di motos? Sì, ma in chê no è, disìn come che in chê e je chi usiamo. Ma no, che chi... Ma no, un altri gjenar di int, dai. Io là che son... Boh, come no stin a dîsi, come... Tutti i motociclisti, chi è quella stronza che ha detto? No, volevo dire... Alore, no, no. Cemût definiressistu un bar di tendence, no? Che a son fighis? Eh, apunto, là che e je biele int, insome, là che e je simpri tante int. Ma int vistude cemût? Vistude ben, no come lui, no come lui. Tu, tu sês interessade ai temis sociâi, âstu un to pinsîr politic? Sì, sì, jo o soi interessât. Invezit tal mont des discotechis, dai fighets, insome, no je che il pinsîr lì. No si discut ni di politiche ni di robis sociâls. Sì, nol è che l'interès, l'interès al è un interès relatîf a se stes, no? A ce che si è, ce che si vûl fâ viodi di jessi e vonde. A 'nd è une tipologjie di zovins che a vegnin in situazions tipo chistis dal Fest in Tenda e une altre tipologjie di zovins che invezit a van in discoteche. Ce diferencis sono tra manieris di divertîsi di un fighet e di un alternatîf, di un che al ven ca? Eh beh, secont me un fighet al à tant la voie di aparî. In discoteche plui che altri, al va in discoteche par fâ viodi il vistît di marche, il tai di cjavei gnûf, chês robis lì. Ca si ven par scoltâ musiche e par divertîsi. Insome, e je chê la diference sostanziâl. Il discors al è che in discoteche plui che altri si va par fâ viodi l'estetiche, il vistît, la marche, il giubot firmât, chês robis lì, no? No si va plui. Cjacarìn invezit di feminis cumò. Secont te cumbinial plui un alternatîf o un fighet? Un fighet. Il fighet a ti ti va mâl, no ti va dret? Eh, va mâl, va. Lis frutis fighetis, a dî di vuê, cioè, o no le molin mai, o le molin masse. Bisugne cjatâ une vie di mieç. Di chê altre bande a son daûr i fruts che a van invezit in discoteche. Âstu voie di mandâur un messaç, di dîur alc, di dâur un consei? Ciao Didi. Pur, pur tal scur, drenti il topless bar, di Pradaman, di Puerto Noiar, anche stasera, il casino, un machinon sanei, credit card, Visa Master, American Express. Ponti il bis, siaranti voi, dal pensier positivist, tendur, drenti il topless bar, pur. Casomai un'altra cosa. Bon. Oh, fasìn trop ti è vanzât, dai. Vanzât 3 euro. Vanzât 3 euro. Dut ce che o vevi. Comunque, pense i punk ce che a fasin cun 3 euro. Ce fasino i punk cun 3 euro? Eh, no sai. Punk, ce faseiso cun 3 euro? Si pues ancje vê bêçs e pensâ in maniere juste, no je dite. Dopo a son ancje chei che no àn bêçs che a pensin in maniere sbaliade. A son int che no à bêçs, però e cjape li stes lis robis firmadis. A zîr di dut, parcè che cjapâ lis robis firmadis al fâs part di un cert zîr di personis. E secont me e je une robe umiliante ancje par personis, no? Voaltris come grup ce fasêso par dîsi alc di diferent? Ah no, fasìn tantis robis, de musiche ai cortometragjos, ancje a robis semplicis come une partide di balon. Opûr si limitìn a tabaiâ, no? A tabaiâ e a dîsi lis nestris ideis, i fighets a pensin a seguî lis ideis di chei altris. E invezit nô o vin voie di esprimi la nestre idee, che no à di jessi come chê di chei altris, ma e à di jessi une robe, no, personâl. Cumò i sin, e beh, insome, i sin stracs, a son 4 di gnot, sin apene vignûts fûr di chê bolgje umane che al è il cors di Lignan, e cumò i nin a durmî. E je ore, parcè che si stufe, mi spindin ducj i bêçs, che mi salte chi, Solini. Mandi a ducj! Mandi. Ciao. Disilu par furlan. Mandi a ducj. Disilu par furlan. Dai.